Wi, Onorab Larue. Mersi, Mr Speaker. Ozordi, mon remersi tou dimoun ki'n donn nou sa proporsyon pour mon kapab ariv lo latab. Alor, mwan, mon dir dimoun ki mwan mon en Onorab Nasyonal. Sa dan distrik Anse Royale, kot mon'n kanpanny kont Madanm Lemiel, Onorab Lemiel. Mon dir bonn apremidi tou dimoun ki pe ekout nou dan lakour. E ozordi, konman nou premye deba dan sa Lasanble, nou vwar ki nou pe diskit lo nou Konstitisyon e sirtou son lenterpretasyon konsernan demisyon Prezidan James Michel. Mon lentervansyon i baz lo son akse ek son lenterpretasyon par piblik Seselwa. Akoz eski nou Konstitisyon i sitan enportan? Nou Konstitisyon i kontyen lalwa pli siprenm dan nou pei, i konpri proteksyon drwa tou nou sitwayen dan nou pei, e i osi eksplik sitwayen ki zot lobligasyon. I defini nou bann lenstitisyon isi Sesel, zot pouvwar, e ki mannyer zot pou servi sa pouvwar. Tou Seselwa i bezwen konn son Konstitisyon e ki lenportans e sinifikasyon i annan pour zot. Nou pe presizeman diskit bann seksyon ki konsern demisyon e menm apwentman en Prezidan. Sa i lofis pli o dan nou pei, i louvraz pli o dan nou pei. Sa dimoun ki pran sa kontra, i annan en lobligasyon anver sa pep pour annan en dedikasyon total pour son louvraz ki i pe al fer. Menm son serman ki i pran, i ganny trouve dan sa Konstitisyon. E i annan lezot keksoz ankor, tel ki drwa fondamantal tou Seselwa. Sa i ganny trouve dan nou Konstitisyon e non pa ganny dikte par gouvernman ki o pouvwar ouswa en parti politik. Fodre pa nou bliye ki sa bann keksoz ki nou zouir dan nou pei, se nou Konstitisyon ki defini zot. Sa bann drwa fondamantal i ganny trouve dan sapit 3. E mon pou lir en lekstre en pe sa bann teks dan sa lartik. Nou annan nou drwa lasante dan lartik 29. E mon quote, "The State recognizes the right of every citizen to protection of health and to provide for free primary health care." Drwa ledikasyon dan lartik 33, i dir, "The State recognizes the right of every citizen to education and to provide compulsory education which shall be free in State schools." Drwa en lakaz dan lartik 34, "The State recognizes the right of every citizen to adequate and decent shelter." Drwa travay, "The State recognizes the right of every citizen to work and to just and favorable conditions of work." E osi i dir nou ki mannyer nou egzekitif pou fonksyonnen, bann lareg ki gouvern sa Lasanble menm, e sa ki nou pe diskite lo size sa mosyon apropo lofis Prezidan, sa i ganny trouve dan sapit 4. Alor, Seselwa, ou servis lasante, ou drwa pour en lakaz, ou drwa travay, mannyer sa Lasanble i fonksyonnen, ou drwa pour swazir ou Prezidan, mannyer Prezidan i ganny elekte, tousala i dan nou Konstitisyon. Mr Speaker, letan nou koz lo labi pouvwar, labi bann drwa tou Seselwa, nou koz lo sa bann keksoz ki ganny trouve dan nou Konstitisyon. Nou vwar ki Onorab Sebastien Pillay in dir nou lo sa kote latab, nou'n pret serman lo sa Konstitisyon ki an plas, e nou pa pe respekte nou serman pour defann sa Konstitisyon. Pourtan, nou deba pe retourn lo sours sa Konstitisyon, e alor mon krwar nou pe sey defann sa Konstitisyon depi son leta orizinal avan ki ti ganny amande. Alor, nou pe demande kwa ki ti merit sa sanzman apropo demisyon Prezidan. Me nou vwar ki Onorab Sebastien Pillay, ki ti en manm 5enm Lasanble Nasyonal e ti partisip dan vot pour POA avek Perseverance pour vot de fwa dan eleksyon e ki apre tou lede ti ganny trouve pa konstitisyonnel. Eski sa, Mr Speaker, pa montre nou ki largiman Onorab Pillay se zis pour denigre manm LDS, olye prezant en keksoz serye ouswa rezonnab dan lespri defann Konstitisyon? Li osi ti pret serman lo Konstitisyon o debi 5enm Lasanble. I ti sermante pour defann e protez sa Konstitisyon, me i ti partisip dan vot pour sa bann lalwa ki ti ganny trouve enzis. Dan son deba, in osi dir nou ki nou bezwen edik nou pep lo konteni nou Konstitisyon, e si dan 5enm Lasanble sa pa ti ganny enplimante, mwan mon pe pous sa 6enm Lasanble pour fer li en priyorite pour edik zot. Alor mon sir ki Onorab Pillay ek lezot manm lo son kote latab pou travay ansanm avek nou pour fer sir ki sa i arive, Msye Speaker. I malere pourtan pour antann Onorab Vidot pour dir ki nou deba apropo bann sanzman dan Konstitisyon i en gaspiyaz letan sa Lasanble Nasyonal. Me sa, Onorab Vidot, i en fason pour anmenn deba devan pep Seselwa ek zot konsern ki mon bann lezot koleg i dir laba deor pep Seselwa pe koz lo la. I en topik pertinan ozordi dan nou pei. Dan nou kanpanny LDS pour eleksyon prezidansyel e lezislativ, nou'n dir nou le liber nou pep. Ki mannyer nou pou fer sa, Msye Speaker? Enn bann fason se pour agrandi konesans nou sitwayen lo tou son drwa. Sa pou fer ki dimoun pa pou per pour eksprim zot lopinyon e defann zot lekor kont en parti politik ouswa kek personn ki sey anbet zot. Nou bezwen fer sa atraver ledikasyon dan lekol, ledikasyon sivik dan lakominote, me sirtou avek akse total avek bann deliberasyon tel ki sa deba e lezot parey ki pou vini atraver medya. Sa lakse i devret ganny garanti toultan, akoz sa Lasanble, Msye Speaker, i sel mwayen kominikasyon ki piblik, atraver zot bann reprezantan, i annan avek gouvernman pei. E la, prensipalman, mon pe koz lo SBC, ki medya ki ganny finanse par larzan piblik. Dimoun in ganny sirprann par demisyon Msye Michel, parey lezot mon bann koleg in dir. Bokou kestyon in ganny demande, sirtou lo medya sosyal, ki ozordi i enn bann fason primordyal pour annan akse avek lenformasyon dan nou pei. E menm lopinyon in ganny eksprimen ki SBC pa'n servi son platform pour eksplik tou bann sirkonstans konsernan sa sitiasyon, e menm pa fer sa pwen pour eksplik Seselwa ki mannyer nou'n erit en pos Vis-Prezidan e sa sistenm pas baton ki pa ti dan Konstitisyon orizinal an 1993. Eski tousala ti pas deryer ledo nou sitwayen san zot konesans? Alor, Msye Speaker, nou'n vwar detrwa zour pase dan zournal Nasyon, le 29 Septanm, en gran tit ki dir nou ki pa devret annan en lot eleksyon prezidansyel. "No need for fresh elections," Nasyon i dir nou. Bokou i annan plizyer kestyon apropo sa ki pou arive, ki mannyer i pou arive, e kote zot pou trouv sa larepons. Nou remersi Msye Paul Chow, koman en ansyen manm Lasanble Nasyonal Trwazyenm Repiblik, e menm koman en manm Komisyon Konstitisyonnel ki ti donn nou Trwazyenm Repiblik sa Konstitisyon, e tou lezot, lo zot bann entervansyon, lo tou medya, sirtou lo medya sosyal, pour sey eksplike kote sa bann levidans i ete dan nou Konstitisyon. Bokou in eksprim remersiman pour sa bann dimoun pour eklersi sa dokiman ki pour bokou, zanmen zot in deza regard son bann parol. Alor nou vwar ki an zeneral, nou popilasyon pa konnen ki konteni nou Konstitisyon e ki mannyer i ganny enterprete e akoz i ganny amande. Nou vwar ki piblik i pa totalman konpran ki mannyer sa Konstitisyon ki zot ti vot pour an 1993, ti ganny amande an 96 pour azout sa morso ki permet annan en Vis-Prezidan e sa sitiasyon pas baton ki nou vwar i pe vin en norm, ouswa plito nou dir en labitid. Msye Speaker, nou vwar ki dan nou listwar politik, Parti Lepep, dan plipar lenstans, in toultan annan en mazorite absoli. Savedir plis ki de tyer Lasanble. Ozordi nou dan LDS, nou annan en mazorite senp, ki fer ki nou pa kapab amann Konstitisyon san aprouvasyon ek sipor bann manm Parti Lepep ki pe asiz lo lot kote latab. Fodre pa nou bliye ki sa morso Konstitisyon ki size deba ozordi ti ganny amande par en Lasanble mazoriter Parti Lepep pour benefisye Parti Lepep, sa letan SPPF. Ti napa lot rezon pour amann sa morso Konstitisyon sof pour enplimant bann direktiv ki ti ganny propoze e aprouve dan Kongre SPPF pour fasilit tranzisyon ant Msye René ek Msye Michel. Mazin byen, dan Kongre parti SPPF, ozordi Parti Lepep. Zot in anmenn en Konstitisyon vote par 66 poursan, zot in amann, pardon, en Konstitisyon vote par 66 poursan nou popilasyon pour lentere en parti politik. E nou largiman ozordi i ki nou Konstitisyon pa ti ganny ekri avek en lespri partizan, parey Onorab Georges bomaten in sey son mye pour eksplik lot kote latab, an dizan, "take a step back and look at the bigger picture." In dir nou, Parti Lepep, koman sa parti ki'n ziska ozordi toultan annan en mazorite dan Lasanble, me sirtou en mazorite absoli avek de tyer syez, in abiz sa privilez e amann lalwa siprenm dan nou pei pour byen zot parti e non pa pour benefisye Seselwa. Pour donn legzanp Lanmerik, ki'n servi sa zis trwa fwa dan zot listwar dan 200 an, e donn sa sitiasyon ki nou, isi Sesel, nou pe pas ladan, avek pas baton, dan zis 15 an, nou'n fer li de fwa, i en laont konman en largiman. Mon demann en ler, eskize. Mon demann en ler sa ki ti ganny amande, eski lepep Seselwa ti annan sa konesans lo konteni zot Konstitisyon? Annou donn lenportans sa lalwa siprenm dan ledikasyon nou zanfan pour fer sir ki sa bann keksoz pa zanmen ariv ankor. Akoz konesans nou Konstitisyon i anpese ki nou nasyon i ganny anbete par bann ki sipoze vin defann zot e protez zot drwa. Nou, nou tou isi, bann politisyen, nou annan en devwar moral anver nou travay. Annou fer nou Konstitisyon vin en dokiman vivan, pa zis la dan Lasanble, me pour tou nou sitwayen, akoz se sa ki dokiman ki protez zot isi dan Sesel. Mon profite ankor pour demann medya nasyonal, SBC, Nasyon avek radyo, pour vin travay pre avek Lasanble pour anrisir konesans nou sitwayen lo konteni nou Konstitisyon ek bann drwa fondamantal Seselwa. Mwan, mon pou siport mosyon Onorab Msye Ramkalawan. Mon remersi ou, Msye Speaker, pour sa entervansyon. Mersi. Mersi, Onorab Larue.